بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. تماشاکەرەیل عەزیز کەنال ئشراق ئاسمانی، السلام علیکم، ئی وەختدانە وە خەیر. انشاءالله رووژ نمازدان قبول بو، تعزیەدان قبول بو، هەر کاری کەێنە ئەرا ئیمام حسین، انشاءالله گشتی قبول وە دەرگا حەق، و تەمەنا کەێمن و دوعامانە وە رب العالمین وەفقدان بکەێ، وەفق گشتمان بکەێ ئەرا خاتر ئیمام حسین، ئەرا خاتر خوین ئیمام حسین نازار، و 72 تن و 18 تنیش وە جەماعەتی شەهید بین وە زەوی کەربەلا. وەیرا ئیشیمن وە هەر کو نووڕم گشت یا پووشە. خوین کەربەلا دایم لە جووشە، یاد کەربەلا وە فکر نیەچوو. یەک دەریاس لە خەم لە دەرگای هووشە، وە هەر کو نووڕم گشت یا پووشە. تەماشاکەرەیل عەزیز ئی قەنالە. حەقیقەتەن وەرجەگە دەرچم وە ماڵ وە ناو مەکتەبەگەم کتاوی دیم، کتاوە فرە، یەعنی دلم گرد. کتاوەیش من زانم ئی کتاوە دیرم و خوەی مؤلفەیش ئەرام هەدیە کردگە. کتاوەیە ناویە شعراء کرد يمجدون بالإمامين الشهيدين الخالدين علي والحسين عليهم السلام. یە ناو کتاوەگەس. ئەرا خوەنسمی بالضبط. کی تەئلیفی کردە، خوەیش ئەرام نسخەی هەدیە کل کردە، دکتۆر کەمال حسێن غەمبار. و عنوانەی دیارە، فلذلك شعراء فرەی ها ناوە ئی کتاوە شرینە، و ناویان ئیسە قسمی ئەرادان و بەس ناوەیلەی نیسام تا بخوەنمەی وە بان ئی مەنبەر شەریفە. یەکی وە شعرایلەی کە ذکری کردگە ماموستا کەمال، الشيخ علي الطالباني. دو، الشيخ رضا الطالباني. سێ، ملا عبدالله جلیزادە. چوار، مصطفى بەگ الملقب بالكردي، مصطفى كردي. پەنج، ملا خضر نالی. شەش، مولانا خالد النقشبندي. شەش، الشيخ معروف النوهندي. هەیشت، عبدالرحمن طالباني. نه، محمد رشيد المفتي. 10، دلشاد عبدالله. 11، محسن ئاوارە. 12، امیر الشعراء احمد شوقی. احمد شوقی وە ناو مەسرەحیەگەی ذکر ئیمام حسین کردگە. یەکی وە مەسرەحیەگەی، نزام قیس مجنون لیلا یا کلیپاترا. خاص. عبدالقادر رشید الناصری، مصطفى جواد، صلاح جلال. فە کتابە کلش عەجبم کرد و نازار هاتم ئی ئەسمایلە خوەنسم ئەرادان. ئیسە بوای من کەمی شعر کوردی بخوەنیم وە زوانە خوەمان، زوانە کوردی مندڵاوی فەیلی. ئیشی بەحس حسینم بکەم ئەرادان، چی بیە شعلەیگ لە ناو جەهان، نەسل پەیغەمبەر، کور فاطمە، عەلی باوگیە، چەو راسمە، نەسل پەیغەمبەر، کور فاطمە، عەلی باوگیە، چەو راسمە، برای حەسەنە، مشتەبا و نازار، کوڵەیلە ئیمام حەسەن عەلیه السلام شەهید بین وە کەربەلا، القاسم، ئەبوبەکر، خودا رەحمەتیان بکەی. برای حەسەنە، مشتەبا و نازار، وە خەت ئسلام مەعسوم و نەودار، پەنجمین نەفەر وە ئەهل کسا، جبریلیش وە بان سەریان وسا. ئیدە بەحس ئەسحابی بکەیم، یەکی وەلیان. نێزام چە بیشم وە حەق عابس، ئی مەرد دلسوز، عابد و فارس. نێزام چە بیشم وە حەق عابس، ئی مەرد دلسوز، عابد و فارس، وە حب حسین وەت م بیم لیوە، چگ ئەرا مەیدان جوور شیر و دیوە، سەلام خودا وە خوەی و خاکی، سەلام خودا وە خوەی و خاکی، چ زاتی دیری، چ ئەسڵ پاکی. سەلامم ئەرا حوسەین و ئەکبەر، ئەرا عەباسم تا رووژ مەحشەر، سەلامم ئەرا زەینەب سەروەر. خودا رەحمەتت بکەی، خودا ئی دل گەورا داسە پید. زينب قدوة النساء، أول إعلامية في الإسلام. سەلامم ئەرا زەینەب و زەینەب سەروەر، ئافەریم ئەراد گەت پەێغەمبەر، یانە شەفیعن ئەرا گونامان، جوور بەیرەغن لەبان سەرمان، بەحس حوسەینم بکەم ئەرادان، چوی بیە چوی بیە شعلەی لە ناو جەهان. تەماشاکەرەیل عەزیزمان، ئیسە و مل حوسەین فرە نیسانە، من نیسامە دەریا، دەریا یەعنی محیط، بحر، فرە نیسانە، شعرا، کوتاب، حەتا کەرباسی، خودا حفظی بکەی ئینشاڵڵا، دکتۆر و ئایەتوڵڵاس، ها لەندەن، 600 مجلد وەبان ئیمام حوسەین نیساگە، 600 مجلد و مل ئیمام حوسەین نیساگە. ئەلئەمینی چنی نیساگە. یەکتر ئەلغەڕاوی 65 کتاب نیساگە مل شعراء شیعە. یەیسن بعض کتاوەیلێ کە ناو ئیمام حوسەین هاتی مباشر. یەکی وەلان الثورة المعصومة، تألیف مهدی عبدالمهدی. یەکی مقتل الإمام الحسين مقتل أبي مخنف. تطرق ئەرەی نەکریم، بەس معروفە مقتل أبي مخنف. یەکی وەلیان الإمام الحسين وقيم الدين الأصيل. یەکی وەلیانە الإمام الحسين في الحفاظ على أصالة الدين. علماء نیشتن نیسن الإمام الثالث إمام الحسين عليه السلام. پەنجم أنصار الحسين والثوار، السيد محمد علي الحلو. یا ئیشی جوور دراسەی ئەنتروپۆلۆژیەس، یەعنی ثقافی، و مل تكوين المجتمع و معركة. البكاء على الحسين. البكاء على الحسين. یەم عنوان کتاویگە، ئیمە ئیشین بکا، قسمی ئیشن ئایم بگیری حرامە. چە حرامە؟ یە هەر قەترەیگی شعیرەس و شعائر دین اسلامی حنیف. البكاء على الحسين. یەکتر أكثر من 100 رواية لا نعرفها عن الحسين عليه السلام. یەکی مەسەلە ئەخیرە و فاصلی هاتە لامان. تأثير إمام حسين وتفسير القرآن. برادر عزیز، فاصلی دیریم و ئینشاڵڵا هەم تیمە ئەرادان ئی بەشە تا تەکمیلە بکەیمن. خوەش بوین، سەلامەت بوین. تەماشاکەرەیل عەزیز، دوبارە هاتیمن تەکمیلەی بەحسە بکەیمن ئەرادان. ئیمام حوسەین یەکی وە کتاوەیلێ کە من حەسریان کردم، استنباطیان کردم، یەکی وەلیان الإمام الحسين في القرآن الكريم. یە جعفر البياتي. یە ئنسانە تورکمانی ئەسیلی، کتاوەیلەیشە دیرم، خودا حفظی بکەی، رەفیقمە. الإمام الحسين في القرآن الكريم. ئیمە ئەو کەسە جا بەحس کردیم، ئایا ناو ئیمام حوسەین ها قرآن؟ تطرق کریم بس ئەرا ئایەیگ، بس فرە ئایات دیریم، تطرق کریم ئەرا ئایەت التطهیر، بس فرە دیریم. فیە جعفر البیاتی، خودا حفظی بکەی، ها هەرکو ئیشی الإمام الحسين في القرآن الكريم، کتاویگە کامل. رقم 12، قالوا في الإمام الحسين، هەم خوەی ئەلفی کردە. ئی ئنسانە فرە ئنسانە مؤمنی و نازارە، هەم جعفر البیاتی. نقطەی تر، کتاب تر ئەو بالأحرى، الإمام الحسين وتأصيل حقوق الإنسان. الإمام الحسين وتأصيل حقوق الإنسان، الشيخ الدكتور عبد الله أحمد يوسف. ئیمە بەحس کریم وەختی وەل جۆن چی سەر نابانە سەری و ماچ گوپی کرد و دعای خیر ئەرێ کرد و ئەسحابیە، ئەو بەحسە کریم ئەو حەلەقات، چی زنوجەیلە گشتیان بینە مسلمین گشتیان. یەکتر گریم ثورة الحسين وظروفها الاجتماعية. یە هەم دراسەیگە، محمد مهدی شمس الدین لبنانیە. الإمام الحسين ثورة لا تنتهي، السيد هادي المدرسي. جوورە شعرەی منە، ئیشی یاد کربلا دایم لە جوشە. کتاو تر هەسە ناویە أضواء على ثورة الإمام الحسين، السيد محمد محمد الصدر، خودا رەحمەتی بکە، الشهيد سید محمد محمد الصدر، خودا رەحمەتی بکە. فیە کتاوەیلە فرەیگ و مل ئیمام حسین علیه السلام، من بەندەی متواضع هەم کتابی دیرم عنوان ئیمام حسین علیه السلام، ناویە كربلاء عبر الدهور أو عبر العصور. چەن بێتی شعر وە عەرەبی بخوەنیمن ئەرادان، چین و بانە ئەربەعین و ئەربەعینیش ئینشاڵڵا دی نزیکەی عاشورا خلاص و دی کنکو کەیمن، قەولی قسیەی خوەمان کنکو کەیمن ئەرا ئەربەعین، هەوە ئیسە کنکو کەیم. ئیشی أقبلت يوم الأربعين وأدمعي فوق الخدود على الحسين تسيل. أقبلت والآلام ملء فؤادنا، أنى نميل مع الحزون تميل، أنى نميل مع الحزون تميل، وتوطنت بدمائنا منذ الصبا، فلها منازل في الحشا وطلول. لم لا وأنت إمامنا وشفيعنا، والأمر فيه لذي النهى تفصيل. إن الحسين سفينة تسري بنا نحو الهدى بين الورى قنديل. مهما التفت إلى الصحائف لن أرى مثل الحسين به الحديث يطول. یە فکر کەتەوە لە کە مهما التفت إلى الصحائف لن أرى مثل الحسين به الحديث يطول. یە بەحسی بکەیمن کلە بەحسی قەولی خوەمان، یعنی حدیث قەسر کلە بەحسی. ئیشیگەن ئیمە زانیمن یاسر عەرەفات زەعیم فلسطینیە. چگە لای ماوسیتۆنگ. ماوسیتۆنگ هم معروفە، وەختی ئەوسە 1 ملیار نفوس صین بی، صاحب ثورەی صینێ بی و بیە زەعیمیان، بیە ئەوە حکم کرد چەند سال تا وەفات کرد سال 76. 1976. یاسر عەرەفات چگە لای ماوسیتۆنگ وە توان بچاشم دروس نضالیە، دروس جهادیە. تماشای کر طبعا مفکرە ماوسیتۆنگ، بغض النظر کەلوان نیە و هەرچی. وت تو هاتین و مپرسیدن دروس نضالیە، ئیوە ئیمام حسین دیرین، الله أكبر. ئیوە ئیمام حسین دیرین رمز جهادە، رمز انسانیە. هاتین و متوات جور دروس نضالیە. یەسە ئی بەحسە بیچگەیشە کردی مەرادان. و عەباس مەحمود العەقاد، خدا رەحمەتی بکەیگن، 72 سال عمر کرد، 72 کتاب قیمەتدار، ثمین، ئەلف کرد، یەکیش وە مل ئیمام حسین علیه السلام. ئیشی بەحس کەیگن وە کوردی و بلا تەفسیری بکەیمن. ئیشی استشهاد ئیمام حسین علیه السلام وە کربلا رمز مآسیە، عین مآسی انسانیە. ئی مقتل امام حسین علیه السلام کربلا. معنایش چسە معنای امام حسینی ک رمز انسانیە سە وساس روی حق و منافع شخصیە ویرانیسا الشر والنفعیە عباس محمود العقاد. ئیسە کەمی شعردان بخونیمن. همچیش شیرین کفت فکرم وەخت منالی، وەخت تقریبا هەفت هەیت سال عمرم وان بی. هاوسای داشتیمن، خدا رحمتی بکەی، خدا حفظ کوریلەی بکەی و ئەولاد و ئەحفادی سانە بەغدا. ناوی ملا رحمت محمد کەلهوری مندلاوی. یە فرە ئنسانە دلسوزی بی و محبی و ئایم حسینی بی و شعر داشت. ئیمە مناڵ بین دەورە هەیت سال، نۆ سال یە لەوە عمرمان بی. منطقەمان ئیش نەبی سەرتەپە لای حسینیە. چیمە ئورە، ئورەشە دکانی بی، دکانەیش هن ملا عمران لور بی. نیش نەوحە خونس و کوردی و ئەرامان نەوحەگە تاریخیە و زوان کەلهوریە. فرە شیرینە، ئیشی هەرچی کو، کو کەمەرو، هەرچی کو، کو کەمەرو، هەرچی کو بەحر و بەرو، ئمشەو عەزاداریم لەڕو، ئمشەو عەزاداریم لەڕو، هەرچی کو، کو کەمەرو، ئنس و جن و گشت باوەڕو، هەرچی بو کو کەمەرو، ئنس و جن و گشت باوەڕو، ئەرا حسینم مانگ لە ڕوو، لأجل الحسین هذا العزا، وجه مثل القمر، ری جور مانگە. ئەرا حسینم مانگ لە ڕوو، هەرچی کو، کو کەمەر. ئیمەشە سینە کوتیم، سینە کوتیم، هەنە سینە سەیە، سینە کوتیم. خودا ڕەحمەتی بکەی وەی شەوە، وەی بان ئی مەنبەر شەریفە. برادەر عەزیز، تواسم قەسەیرە ترانە وە کوردی بخوەنیمن، دی مەجال نەی، ان شاء الله. خودا وەن تعالی ئەجردان قەبول بکەی، هاینە هەر کو حفظان بکەی، ئەرا خاتر ئی مەنبەر شەریفە. یەش ئاخر حەلەقە بی، وەی بەرنامەج داستان ئیمام حسین وە زێ کەربەلا. رووژێگ نمازدان قەبول بوو، ئەجردان قەبول بوو، شاعیردان قەبول بوو، هەرچی کەین ئەرا ئیمام حسین قەبول بوو. دعای خەیری شەرەمان بکەن ئەرا خاتر محمد و آل محمد. خودا حفظان بکەی. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.